اَسہِ بیٚنٮ۪ن آیہِ سختی، أسۍ آیہِ مجبوٗری سان یوٚتَن۔ أسۍ آیہِ نہٕ یِتھ پٲٹھۍ گِنٛدان گِنٛدان یوٚتَن کینٛہہ، یوٚتَتھ تام نہٕ اَسہِ سٲنِس زُوَس آیہِ سختی، أسۍ کیٛازِ واتہو یوٚتَن؟ تَمہِ پَتہٕ تُلۍ مےٚ زٔمیٖنَس 2 کنال، یَس 36 لَچھ رۄپیہِ آیہِ، بیٚیہِ 8 لَچھ رۄپیہِ خرچہٕ خانٛدر۔ السلام علیکم دوستو، مجھے امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں پارمپورہ فیملی کے بارے میں۔ تو جن دو بہنوں کی آپ سکرین پہ تصویر دیکھ رہے ہو، ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے حصے کی زمین چاچا نے ہڑپ لی تھی۔ دوستو، جب آپ اس ویڈیو میں دیکھو گے اصلی سچ کیا ہے، آپ لوگ حیران ہو جاؤ گے۔ مہربانی کر کے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا، آپ لوگوں کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا آخر اصلی سچ کیا ہے۔ دوستو، اب ان کے دادا کا ویڈیو سامنے آیا ہے، اس نے کیا کہا ہے آپ کو اس ویڈیو میں سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا، بٹ اس سے پہلے آپ سبھی سے میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر کوئی فیس بک پیج پہ دیکھتا ہے تو پیج کو فالو ضرور کرنا، اگر یوٹیوب چینل پہ دیکھتا ہے تو یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولنا۔ چلو دوستو، پہلے ہم اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں۔ اَسہِ چھِ پیٚترَن پراپرٹی کھیٚمٕژ، اَسہِ دیٛانٲیتو، اَسہِ یہِ واتہِ ہا تہِ دیٛانٲیتو۔ اَسہِ چھِ بَچہِ تہِ، اَسہِ گٔے، مان ژٕ، اَسہِ کوٚر خانٛدر تہِ بٕڈبَبنٕے، ماجہِ بٕڈبَبَن۔ چھَنہٕ مےٚ کَرِمَژ بے دخل کینٛہہ۔ بہٕ گوٚوُس شریعتَس، تِہِنٛدۍ وٲرِث تہِ گٔے شریعتَس۔ تُہۍ کیٛاہ وٲتِو تِمَن؟ ہا؟ تُہۍ کیٛاہ وٲتِو تِمَن؟ بٕڈبَب، مٲلۍ بٕڈبَب۔ اچھا، اچھا۔ شریعتَن ووٚن یِمَن، تۄہہِ واتیو نہٕ کِہیٖنۍ۔ تَمہِ پَتہٕ تُلۍ مےٚ زٔمیٖنَس 2 کنال، یَس 36 لَچھ رۄپیہِ آیہِ۔ بیٚیہِ 8 لَچھ رۄپیہِ خرچہٕ خانٛدر۔ پُلیٖس تھانَس منٛز پٲرِم پورہ لیٚکھِتھ کاکد، یِم پٔرِو تُہۍ، أمِس محمد یاسیٖنَس۔ تِم دِتۍ مےٚ، یَتھ اوٗر کٔرۍ، خانٛدر کٔرِکھ۔ وُنہِ ما آسٮ۪کھ اَسہِ نِش رۄپیہِ لَچھ، مثال کے طور پر۔ نِوانَے چھِ۔ بس حظ، بیٚیہِ چھا کینٛہہ؟ وۄنۍ یُس یہِ الزام تِم لگاوان چھِ، یہِ چھا تیٚلہِ یہِ چھُ سورُے غلط۔ یہ غلط ہے۔ تِمو چھِ وَنان، یِم چھِ دھمکی اَسہِ حظ دِوان۔ کۄس دھمکی؟ مےٚ کٔر تۄہہِ نِش شریعتٕچ کَتھ، أسۍ چھِ مُسلمان، ہم مسلم ہے۔ یہِ چھا دھمکی؟ تُہۍ گٔژھِو شریعتَس۔ تِمو چھِ وَنان، یُس اَسہِ بٕڈبَب چھِ، تِم چھِ دھمکاوان یِمَن۔ آ، کَمَن؟ یِم شُرۍ؟ اَہَن حظ۔ کَتہِ؟ بہٕ کَمَن نِش بِہِتھ؟ مےٚ کَم کھۄر چھَلان؟ مےٚ کَم غذا برونٛہہ کُن اَنان؟ تیٚلہِ کیٛاہ دٔلیٖل؟ تِم کیٛاہ، یہِ چھِ تِمَن حسد۔ چاہان کیٛاہ چھِ تِم؟ یہِ چھِ تِم بدنٲمی کران مےٚ تہِ تہٕ یِمَن بَچَن تہِ۔ پھٕٹمُتَے ما یی کانٛہہ پریس کالنی حظ؟ ہا؟ پھٕٹمُتَے ما یی کانٛہہ پریس کالنی؟ اَہَن حظ، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ اَتھ؟ یِتھ کٔنۍ تِمَن چھِ تِم گژھن صُبحَس بیٚیِس جایہِ تہِ، پنٛنہِ آیہِ دِن بیانہ۔ مےٚ چھُنہ توٚت حٲضِر گژھُن؟ اچھا، حٲج صٲب، یُس تۄہہِ تِمَن سُہ زٔمیٖن چھُو دیُتمُت، 2 کنال زٔمیٖن، ہاں۔ تَتھ چھا باضٲبطہٕ پٲٹھۍ کاغذات وغیرہ سٲری؟ تَتہِ تہِ ٲسۍ مےٚ 9 کنال زٔمیٖن، مےٚ کُن سُہ 18 لَچھ رۄپیہِ کنالہٕ، یِمَن کوٗت واتہِ 2 کنالَن؟ سُے کٕننووُس بہٕ، مےٚ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ نِش وٲتۍ یِم میٖڈیاہَس نِش، یِم گٔے محلہٕ والٮ۪ن تہِ، مےٚ کُن سُہ 18 لَچھ، ییٚلہِ وٕنکیٚس 1.5 کَرور رۄپیہِ سُہ زٔمیٖن کنالہٕ۔ یہِ کوٗت نۄقصان کوٚر مےٚ یِمو؟ یہِ گوٚو یِمَن پانَس تہِ، یہِ گوٚو نہٕ مے یوت، یِم نِہَن وٕنکیٚس 3 کَرور۔ تی حظ۔ دوستو، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، مہربانی کر کے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا۔ چلو دوستو، میرا آج کا ویڈیو اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔